Chi film the next time zang hai pheisā chi chinaoli. Khen da ungda ang chi. Sāda release success sāda mai. So, tribal wui history li, tribal naona set the world the achievement sāda, i movie sākha, i first movie ne, chieina first movie ne. Kala chi thā. Tribal naobing ne. Kala Manipur tribal ya, Manipur tribal 2019 ne. Thāda shokra da khalei ne. Shokra da khalei, arui bilingual la khalei, Tangkhul production da chang, Tangkhul movie da hāngra. The bilingual film da. One nam hi, one nam da shokra da lei. Shokra da lei, one nam. Ajena, chungsanglāk eina khangareo, legacy va da khalei, hi le mu kupna rang ne. Hi le masang la kup haoda khalei ne, i hotnā man le. Sir, nana Tangkhul, thāda Tangkhul vak pa hi, movie makapva le, Meiteili mashida kapva kha hi, thāda china shiwui maram, kathāda chiva kashi me thi hao, opportunity kathāda lei, kathā lei pa jang. Hello, leishiya ngasotnaobing, aja special sālāk kahai, ngasotnao akha samphangda, kala iwui le chān pheisā ngarumsa, sāna thanthuk miak mi maning chungkha ningshi le, kala ali Thotreisho Keishing, kala ithum Tangkhulnaobingna Manipur li leida khalei kachungkha chang ali theisera. Chieina khararchan hi, ini khararchan hi chat va maman khavai, kala na khalatta, nali makathei va, maleimara kaphaning le hara, Manipur li va kachungkha chang la theida khalei nam ningla. Chi tungli thālala, na khalatta kateokha, nawui shong eina introduction hi nana kateo sāmiyo. Leishiya ngasotnaobing, iwui aming Thotreisho Keishing hoi, i hi nganuilakha vāna, laa kasāli ningsanglāk eina, kala film khangareo ningsanglāk eina rālaga, mayarnao akhana, nathumna atam chida, aja rāshungda atam hi matrak ningshi, kala aja ili, ina yaothui atam hili, ithum thot mayarna ili leishilāk eina, thāda ila tammi vang, ila hokmi vang trak ningshi, chiwui vangla awui channel hili leishiya ngasotnaobingna katom milo, kala support sāmilo chi, ina firstly hi hāngngaida lei. Iwui film wui, laawui khararchan, mirin khararchan hi kasāng phei le lam kumre, thāda khararchan hi Korean mashit khararchan, thāda mirin khararchan phei chi ja twist sāda fu laga Ngaoki jine, then chiva chiva mirin kaparnao khararchan sāsa, thāda iwui kasā thāda haike. Ningshire. Chieina nawui thāda laa kasā jaora le jara. Nawui laa kasā hi thāda na khi zingkumli sāphok, kala khipāna inspire sāmida laa hi sāphok khala chiva chi teomeikha. Mapaini kha. I hi laa, iwui laa sākaphok hi i nganingla eina sāphoka. Iwui ning ningsang jira le ja. Thāda ina laa kathāda laa hi sāngaimei kharao le kaji, iwui ningli maringphā kazang akha lei. I class 3 tamsai. Oh, atam hili class 3. Ishāmei, araba mawan sāthuira. Cousin brother akha ja. A hi Paoshim Keishing hoi. A hina laa hi samphang kharei da akha kapi. Ini classroom classmate sāpamda. Ana kapilaga ili laa, ini hi laa hi. Laa hi pa hi khalei sāla masāshokrame. Laa hila khamathā la mathāpame. Thāda ipana atam ngacheimanda ning ngacheikahai jira le. Pi ning ngacheikahai jira le. Laa hi ini classroom li lengkhui phālaga sāphālaga hi. Ini hi hina lei jana kazingro jana laa hi tipkhuilaga kayāng hi hershok haowa. Classroom wui eina ojāna kharar Ja, jana. Tam chi class 3 kasāi. Ma, class 3 kasāi. Chieina hi class kupailaga iwui ningli athang paper laa hershoka hi yangshoklaga iwui ningli thāda maringphālāk thumne, thāda ishāmeina, ini laa sā, ja sā ri, phāda sākahai herhai ji. Chieina ina after class shokungwui khuilaga, ina laa chi mamalailāk aja rāshungda kapihai, kala ina laa chi, laa semla mamalailāk sāda lenghai jine. Thāda leifei. Oi, thāda thāda phai. Laa haophok le. Thāda ishāmei jiakha va, Phra Khangrum ka, Mani, oh. Iwui cousin brother ne. Oh. Thaikan cousin shi hi, brother. Chinaongarā kayākha chi sāda. Iwui Phra Khangrum. Phra Khangrum. Charpangarā hi ishi tharuk ja. Ishi mayarnao mati. Mayarnao mati. Iwui azingli kathum, mayarnao, shanao khani da ishi tharuk. Oh, thāda na kharar. Mai na kharar. Kharar ya. Thāda thākha nawui first thāda laa sākaphok jaora le ya. Chi khi zingkumli laa na thāda studio li recording sāphok ta. I hi laa khangkhala thang hānghamula. Laa hi i ningsanglāk eina rāmana thāda school competition thāli sārāmana, khangahān ni zangmana school, Ukhrul district li school katonga hi prefect da leisai khalei va. Prefect li laa khangahān zang jilala khuirāmamana thāda school Sacred Heart li laa khangahān sā jilala khui thāda rāshung jine, iwui ningsang chi. Thāda rālaga iwui ngasānaobing kaikha thāda studio khalei langva pam, shimkhur kaikha film li kazang, video camera kap khalei langva pam, thāda athumna ili ningyāng thāda. Mataimida ili ningsang ngasak, kala athumnala, iwui sāngai chi theida katomngai haoda, athumna. Cho, nana sāngai phalungda laa china recording sālu kahāngda inala, ai sāra da iwui ning kazang haokida. Thāda leilaga chi, amei Richard Keishing. Yeah. Amei Richard na, ai akto, nana laa sāngai leikha iwui studio li sālu ina sāmiki, mili khuiphasā yakhalam khuimida na ili. Mili akhum kathumli, ili akhum akha khuimilaga jida. Oh. Ili ana thāda pura lengkhami kathāna, thāda atam khami kathāna, khuisāla chang khamchon thāna. Chi sālaga ana ili studio iwui khalā khare chi, hiwui vangda leira chikathā, athangwui khuikharang kathā, mayarwui phila vang thā chida leithu, laga china laa, iwui khare sai, iwui laa. Oh. ni chang. Ithum ma, thāda nawui laa, mathāyang thei chi, iwui vangna leira da kha. Khalei ma, chi. Ma, ma. Chini chi mathāyang phaoda lei chi va. Katongli phaolāka chi va. Khurli zatlala, taxi li zang, thāda tonglala chi, laa chi khonglāka chi, ithum theiliya. Chieina, thāda na hi arva laala kathar masāshokmada kha sāngai mai diya. Chika arui kathar thāda shokda khalei, shokra da khalei, leida leina. Chibing chi keu Laa hi masāmana dala mahāngpai jina. Kasāla sāpam mai. Kha thāda ina hana khangasām kahai chili. Lam thāda masāchu inala, iwui phasā kakazang, khana kakazang ila, kakazā kakhanang ili khamarao, i sāda ina kakazā i, clash la ina chang. Oh. Sanji thāwui eina i gap hi sānakhui hao. Oh. Sālaga, thuikahai zingkumli, Taophei Khanwui laa, film Yunra kaji. Chili chi Leishat Shingphung da kha sāda lei. Leishat Shingphung da chang, awui film Yunra chi. Chi thili chi, ajakum hi, malaa hi gap khalei, khalei kahaina hi. Ya ajakum hi, Manipur situation, hi mashokranglaga, iwui ningli thāda shok haowa kathei thāda. Ina masābing ningso man, kharan sāmanlaga, ithumwui kharing kharak hi, tampa kaphung kaji, kala mai nang ashimkhur, ithum ato achi da khai kafu, khamam shitlākla pam hi. Hi situation hi theirālaga nishanlaga ina, ai shi mahamra, ina, yaruili ina contribute sākapai laa kha hi, i kapi kane, i leng kane, sā kane da. Teomeikha mang nganākhuibingna, as kaphā, vak chi machuklaga, hi phāmeira, khayon va chi theilaga, as khayon va chi maksā phāra kaji hi theikhuini kada. Teomeikha khangachee rāni kada. Ina, ithum chila hi, ajakum akha, ajakum akha release sāi. Oh. Yo ja sang kasang da. Kali. Oh, ya kala kaji. Kaina, no laina release sāmi. Chi va chi thei, thei ma. Ithum, ya Meitei version hi na sāi, ikhoi ithum na chang. Meitei akha, Tangkhul akha da version, ma, hi na sāi. Chi, nawui channel li upload sāpamda la. Ma, ma, iwui channel, arui hao. Chi, Meitei version la, ashu media camera la, kala tarākha sāli ithum, ada chi theipam mo. Chi thei, thei. Ashin va, china. Atam chang chili eikhoi ithum, chao title hi athumna ningchāng hao, kala laa chinala, chingri kahai leikashiwui laa sāhao. Chao kala athumna laa chi, athum vang ashin, pala hai nganāngailāk kahai laa sā, kala inala, chingri kahai leishi kahai, leishi khangarok, khangashit khamashit, kala lungli pheisālaga kasem laa, social culturally ithum, iwui leikashiwui lungli sem haoda, da dong hāng nganāpai laa sāda athumna katom mi da ngai. Oh, chila. Phalāk kahai ni de chila. China, arui ithumwui laa chi hi nawui channel li upload sāi de la. Ma. Nawui YouTube channel ya. China, yes, yes, I do. Kachithā ngasotnaobingna mayangrang chi chang kha awui channel li Hao Entertainment da ya. Chili vālaga subscribe la sāmilu, kala subscribe laa la chi, sāmi. Manganārang chibing chinala laa chi nganāmilu chi chi. Yaruili request sāda poda lei. Kala, mataimei thui ja khana kathā lei jiakha va, arui nawui movie khangareo hili. Ada ina, ngasotnaobingwui rālo da ya. Akha akha wui ngasharālo. Akhon thālāka, ada nana khamatui, nganāngailāka da shā. Chiwui vang ina. Ada na movie ngareo kaphok hi, Tangkhul film ngareo kaphok hi, khi zingkum ngareo phok, kala nali, khi, ada laa sāmamānlaga, kala da movie khangareo hi, khiwui, khipāna, or, khipā azingli na, ot sāsā, thāda, ngavāda la khipāwui director ngavālaga, thāda, kala da sākhalei chi, chi athishurda, film li khiwui throne rāzang, chiva chi teomeikha thāda, nana share sāni da. Iwui, ina film acting li zangngai hila khararchan hila mangailāka. I thāda, i hi ningrin zanglāka, khalāka chili. Thāda kashi eina mamachumna, thāda kaphā sāngai, i khangachee kharāngai ningli zanglaga sāna chili iwui ning shu ni da. I class 6 kasai. Horton khuli pamsai. Chili hi Mother's Day wui acting choreograph sāra da. Hapta khani kathum hi tamra haine. Mother's Day wui acting pe choreograph lei hi ja. Tamra acting sāra, sāra, sāra laga ili na acting sa katha, sa mum tha phut ne. Da akhama Sunday ne kaje rehearsal Saturday li khushok haino. Miss sākhana ja. Da i je, ning ngateo je, atam chili ning ngateo, thāda iwui ning ngateo je mer jine. Ringphā je. Last time imang sāsā chara ne. Tala class 6 la ke. Je atam chi i class 6 ji hi zingkum chālam karam jine, iwui zingkum maina ba. Nui lai pamsai. Then iwui ning je, jura laga in iwui ning ka, kathāda ringphā je. I acting sālākra, i actor sālākra, i entertainment li i show khilākra je, iwui ningli rā je. Sālaga i hi, thāda, kai tamra shum, honara shum mamānlaga, Ukhrul hili pam atam hili 2009 li Perennial Studio da lei, athā. Wow. Ui, video bu ram da show ja. Ipan le chim them ka channel ji pa ja the. Perennial Studio hili i hi awuili ba, yaothui ba, thāda shimkhur la wala sāda i awuili ba laga, iwui ning sangthei, kaina la wali, S E la film da zangai be, ramai da hāngda na wai na ning sangthei da. Thākha, na kajinga sāngai la je ili awai yonna. Ina sāngai jin la wai yonna ke. Thākha jo, amei Oshimwui film kapida leida, arui Mangshongwui phalava da, Leisheng Sanaobingli mi search leira. Mangshongwui yangai lei. Phalava zangda leida, chili zanglo da, chiwui first movie ne, Mangshong phalava. Oh, hi ne ja. China first movie. Sālo. Iwui first director hi amei Oshimna sāne. Hi sālaga, film wui khararchan chi mathang, mathang da, hop hop ba haine. Sālaga, iwui second movie hi Mansak da hi, second movie sāi hili hi Khayakhan, Angel, ishi thumna kapa pam mai. Mansak hila success sālāng eina Leisheng Sanaobingna yangmida, success sāi jira, Tangkhul film li ba, atam chili ba. Mathei success sāi jira. Chiwui thi chili ji, aruiwui Mansak hila Achai Raman shanao ne, Tangkhul li, thāda shinglāk hai, thangmeilāk hai shanao akhane, na shanao ne, atam chili a hi, ana director sā atam hi a hi, director producer ne, atam chili a hi zingkum thāda chishat, thāda chiko, thāda sāki jai ne. Oh, chi Tangkhulnao ne je. Kashingna jine ma, Tangkhulnao ne. Eish. Awui kuingato ana machukda khalei, laga ithumli ana hāngngai hi, amei soi thāshila, kaji hāngshong hāngsang hi mathāda sāshap shanao ne. Thāda awui ningli kakharing khangachee chi lam le, lam le smart sāla de, na shanao la de. Sālaga awui kakhane ya, movie Namayonwui Khamathā kaji hi, aruiwui Tangkhulli, the one of the best actress hili shokki jira iwui khani, Tangkhul actress sā ngareo wui. Kha aruiwui film hili khangareo hi, ngachān pam ishi thumna ngareo wui. Hili hi Preity, the shanao ba hi, kachapwui role ngareo, kachap chi pura, kachap chi sruk chi, awui emotion, set emotion chi mi kashap shanao actor sākhane. Long khaluiwui sā de kachak kavā shungda longlu jine, mina kapā ne jine. Awui jo over acting la hānglu jine. Te kha chi awui acting chi, chak kavā shungshap ku jine. Movie chi ba chi, Namayonwui Khamathā chi ba chi ba chi, ishi Baba Mimiwui favorite movie ne sā Tangkhulli ya. Okay. Ina ja da, a chi yanglaga chapla chapta hina ba. Okay, ai tadi. Ana hāngda shong thāi khen ja re, mati pha shi yangai re, jai re na. Kha ina khen wa, ila yangai re. Kha khipā Mangshong phalava, thāda sā chi, thāda yangai re. Chithālaga, Namayonwui Khamathā chi, thāda Tangkhul lam, thāda mo kam sāmi, chila Tangkhulwui film khararchan li one of the most success film da hāngpai. Kala release sāda wan chi, film chili expense zang hai pheisā chi, chithāda wan chi. Thāda, henda ungga jine, release sāda wan chi, success sā jina mai. Namayonwui Khamathā hi. Ma, ana chili 3 lakh plus, atam chili 3 lakh chi hi chungsā jine, 4 lakh sung ka nam ni chi, iwui budget chi ja. Kha release sāda wan chi, more than 4 lakh ungzang jine, chang ungzang jine, film chi. Da atam chili va 2011, 12 khararchan ne chili ja. Oh. Da success sāna khain da khui ni. Da thākha, ja atamwui thāda film release sākli da, thāda pheisā zangkahai khimi khalei chi cover sāshap te kha va. Cover sāhaine. Arui chi thāda ngareo va sā chi va, Tangkhulnaobing support chi thāda sātheingarok sā chi va. Tangkhul film ngareo kala pailāk eina, thāda ringshap marao ko thākha va. Thāda actor akha sāranu, director akha sāranu, producer bing thāda ot kasā chi le, thāda mangā hi thāmei khui chi ra, tam chukta leng jine. Kha ra, arui va na thāda movie ngareoda leida lei kha, kathā lei? Ngareoda lei, shokra da leida lei kha, or ngareokida leida lei? Okay. I hi movie hi khangareola lei pamda lei, kala ngareo khai khui thum leida lei. Bilingual movie akha, arui Meiteiwui actress Tonthoi. Kala ishi Hungpungna, itao Amos, ishi thumna khangareo. 2019 li Manipuri Best Feature Film kathā lei. India wui, ishiwui, Manipur wui kharzanli, Manipur history film kharzanli. Award khuingai hi. Kala Central Board of Film Certification wui, Bollywood wui certified sangna phangā kathuma film nei ba hina. I, the history ni khui. Kala hi Manipur history li, athumna thani kar sanda, athumna felicitation la sāmi ba me. Kala hi IFFI wui, IFFI Award li nominate la sāpam me film hi. Kala Busan International Film Festival li la nominate sāda jila samba pa, kala ma thumna tam ji khonzar sai da jang. Hithālaga Agartala International Film Festival of India, chilila nominate sāya. Chilila award nomination ba pam me. Sāda chā success sā film nei. Kha rui rui ya rui ngali ba at least masārar nei. Hi release out the plan hi ta shamra hai nei. 2019 ni khuilaga 19, at the end year of 19 li release kup khai nei film hi. Kha kura shilai na corona la zang hao. Sa corona zanghailaga corona kuphailakha arrangement ni sakchang da makeup pilap sālaga release out plan sālui jine. Sa chidam chili da Meitei Kuki rai. Iya, rai mi jimra khon kazai shok liao. Sa kuda film hi release la masārar la pumra hai na ji. Then arui hon hi release sākhai ain sāda lei, plan sāda lei shi party. Sa na ji like shang sono bing la release sādam jine ji. Kha yangmi sorry lo ji hi, i vang la request sāngai, masang release sākhai sāda lei. Chithālaga, khangateili, Meitei film, tada, i Meitei film li huna kha tam zang hai na, ta tun lei shimida, i acting li ningchāngmida, support sāmida, ili Meitei ba shina kha hoye. Kha ro ta lei. Ina, thākha. Chiu ji ma chao rang na ka ina khang han yao ke. Thākha na hi Tangkhul movie, nada ngumser laga kayākha ngareo khai? Tangkhul movie hi release sāhai ba kathum jira. Chieina release sāhai kathum. Pangshong Philam va. Mansak. Mansak. Nami kha jang, kathum ji lei lei. Chieina ra shokra da lei hili. Shokra da lei, arui bilingual la lei ra Tangkhul production da jang, Tangkhul movie da hāngra. Da bilingual ti, English da. One Nam hi, One Nam. Bilingual shokra da lei. Shokra da lei, One Nam. Chieina Chungsanglai na khangareo, Legacy va da lei, hi lei mukup na rang e. Hi la masang la kup hao da phaning e, i hotna man lei, lei lei. Tangkhul li sāda, Tangkhul film li sāda lei da lei. Thākha ji, One Nam. Ma, chieina Legacy. Chieina Legacy va ji, yaruibing ji kashok atam tharan, mamlai ming no ji, tada release kasā li thum yaming. Sir sai support sāngarok sai ji. Ma, sir kasā mi. Mamlai ngarok sai ji, ba ji Tangkhulnaobing. Chieina, a sangno kasā ni masat. Tada mazatda rang laga nawui, namaowui laa kasā jao lei ya. Chieina na laa hi, tada nawui original laa hi kayākha sāshok ta? Laa hi original kachungngai re kachungpa kachang. Tada lei shong sānao kina lei ina kasā na kajila makathei, mathei na khangna, tra sāng sālapai. Kha lei ina tada YouTube li upload sākha athishurda, kathei athishurda, tada YouTube sānao bingla khangna langna mi sāda la khalei ne. Kha kachungana ina sāne ji matheila khangna zangpam ne. Example la khalei, aruiwui Mansakwui laa jaolo. Hi Mansakwui laa hi ina sāne ji mathei ne. Kha mibing hi khangna mi sāre. Aruiwui film wui, Nami Yanu khamathā. Khisā samphang kare ta, khisāda Igra Kazing, hithā hili ina sāpam ne. Da hi khangna langna mi sāda lei. Aruiwui, Igra. Tari. Tangkhulli chiva chimrang ka nana khangda, nana sāne ji matheila na sāra lei ji ta kamai na ri thum khai lan mi. Ma. Pamchiwon. Pamchiwon ji ya. Ma, Pamchiwon. Pamchiwon ni kasā okthui hili nali jin la. Ji thum Assurance na kasā ne da kaphaning da la. Lastly Pamchiwon nana sā kasā da la. Kaji ta kamai na mi makathei tarākha zangpam mai. Laa kakhane film thao confuse kazat ya. Chithāi, chithāi. Laa chi sānanaili Nangal Assurance li inali ngahān ne. Laa akhon hi inali choice khani mi. Inali yanglaga awui ningchāng akhon ni leisāmrao da. Nangal akhon chi kis pan sāmilu jing lei jina ji jana. Akhon hi pa hina ji, ana akhon hi pa ji, awui akhon khangarui sāmilu da hāng sāsai. Chieina la, iwui ina mi ngai awui akhon mokal, pa ina masāla, ana ningchāng akhon mokal choice pa ji. Ina jina awui akhon chon choice ina sāmi jina la ji sālaga. Awui akhon ji, ana la, awui akhon unique sālāk kahai akhon pa hi ana ningchāng pam. Leikashi akhon sāwui da, ana la ji sāngasak kahai ni da khui, da ina la ji sāpam ji sāni. Da laa chi mathālāk da, mathā changkhat. Thāda like movie lam thāpapam ja. Shi movie ni hit lāka Tangkhulli va. Athang nawui, na mi kyan khamathā, ya na rai thum kailan chibing ya. Thāda ina kathei vale, Tangkhulli va ja hit, thāda hit lāka ji. Okay, okay. Chieina athang na khangda ri va, Meiteili shitlaga ka na hi movie kap mamānda lei chitala. Kha nana Tangkhul, thāda Tangkhul vak pa hi movie makapla, Meiteili shitlaga kap pa kha hi thāda china khiwui maram, kha thāda chiva kashit meithui hao, opportunity kha thāda lei, kathā khalei chiva china. Okay. Thāda Tangkhul film makapngaimana. Tangkhul film mangareomara, Tangkhul mamathāmana, chi ka maningnei. Kha ili Meitei pa shina, iwui acting li, ashi ningchāngda. Ili yanglaga role chi set up kasāli, film character set up kasāli, ili chāhaida. Athumna ili ningchāngai leishida, ili katomngaida, chili ja. Ili hope mida khui. Hi pa hi va ina, apong akhali ili Tangkhul pa shina, Tangkhul production akhali ili, so film ngareomala, chi exam ngareomala, chi pa chi ja, ngareomala, chi ja, i ngareomala khalei re. Kha, seriously, i khararchan va i kuplai ni yangra. I film actor akhana da i film ngareo pha lam jingaimana. Kap ta kap pha lam jingaimana. Flop kap ta fail la kashoi le masāngaimana. Arimida khararchan va i film hi pa hi pa da mapanga. Hei, ili film hi pa hi kapmilo. Hi pa hi kapsa di rahol la hei ili ina khangai la lei pa maphinla lei. Kaji film chi ina khararchan i ningchāngmana ja. Kha i awui mai, face li. I film khararchan mamathāmana, i makapmana, i mahāngmana kahāng pa va. Kha awui khararchan chi, awui ana hānglei, ana direction miki chi, i yanglaga, ashi kap chi i mamathāmara chi i theisāpai kaji pa va, iwui experience churda ja. Thāda film ngakapmada kap thā pha chi hi lam sāngaimana. Kala kap ta kap kha unique sālāk eina kap, chi sāngai, thāda i chān chiwui, chi sā actor sāngai chi i hāngngai. Thāda, aruila, arui hāngla ina Tangkhul film kapta lei, aruila pending leida lei, chi sāngai niwui jaira, thāda iwui khangateili i hotna, yan hotnali post production da sāda lei ja. Kala, thāda lei thā, arui khang thāda, kathā khamathāra, kala i kathā kha miwui khangahānli zangshapra, Tangkhul level eina maningla, Manipur level eina maningla, kathā kha i international, national iwui award film ye. Ajakum national I feel iva laga, award makhuira chi kathā kha ajakum i next year international award khuira chi i plan chi zang chi ne. I pheisāwui tui maningnei, kala award wui tui maningnei. Kha i actor akha sāda, i singer akha sāda, ina sāda award chi i thāngai achievement leilaga, kala min tamkhui kapai. Hi ngasā ngasāngai chi ne, chiwui eina film i kakapam kakapamnei. Thāda arui ina example akhali, Meitei film ngareohai chili. Ina love story film choose masāmana. Kha love story film china mathāphung chi sāla sāra. Sākida leiya. Kha sākida khararchan pa chi va unique sālākhai love story nei. Kala rare, fake love story nei. Hila Meitei film mapamnei. Hila film nei, hila thāda hope lei, ithumna mathālāk eina mathāphungra, hi pa hi va achievement leiphungra, yarui leishi phungra. Atam chiwui khararchan chili ning sāza phungra, chāna phungra chi khararchan nei hi pa hila. Kala aruiwui ina Meitei film kaphai akha chili, Hirachandra da. Hirachandra hi arui hi release sāhaira. Kala arui hi theatre li show khuiungda lei. Athum Meitei pa shila khararchan hi mathālāk eina support sāmila kapta lei. Hi Hirachandra kaji pa hi atam akhawui 7 years wars devastation Manipur history wui, chiwui khararchan nei. Thāda hi unique sālākhai khararchan nei. Kala film la mathāpammei, kala hi kakap film kakap hi Meitei naola makapmanei. Hi Bollywood wui eina ashi wai unglaga, kapapam chi nei. Itila hili Manipur li masāmanei. Ashi peng, yarui joshung iti sā chi nei. Ashi final hi ja. Thāda sāsai, kala Meitei film The Check Post da kakapapamei. The Check Post hi kakap. Chieina hila, Meitei film tarākha kapta lei. Hila release masārang chi nei. Kha sānanai award, hila award pamda leinei. Hi Check Post kaji pa kasā film lei jiakha Check Post pa hina pa. Hila fake khararchan kathā ko, hina pa hina ja. Kha personally awui khararchan da pick masāpa leiakha, pick masāmanei. Kha fake khararchan nei. Hi 1980s atamli, number four. Ithumwui number four kaini hi marlāk eina, thāda, haokaphok atamwui khararchan nei. Hili atam hili hi mi hila tarākha shimānrok leinei. Hi hiwui khararchanwui, hili pheisālaga, kala atam government na, kathānbingna, MLA na, police sector na jao leina police bingna, kathāda influence sālaga pāngsanglaga, government officials na pāngsanglaga, hithāwui makathar makhamathā, nisha wui thili athumna business sākhalei chi, chithāwui khararchan nei. Thāda hila unique sālākhai film hi pa hi. Kala hili direction mida khalei athumna, direction mida khalei, art direction mida khalei. Script rino, dialogue rino, i kapai khamathā maningmana, i theikhuili ja, i shun kaphei shurda, kala chili shinda khalei equipments hi, ithum mashinda rang jina. Equipments hi khamathā maningmana. Okay, equipments hi. Manipurli va chi khamathāda. Manipurli chilāk thāda khamathā ya. Equipments hi Manipurli malei sāmada athum hi, i director pa hi, producer pa hi, pheisāla singpamhao. Sāda hina rā, Singapore na chieina kha, ot hi lo pamlu jina. Sāda shi kapkhui, kapla, sāda chotlaga kappala ja. Mashun hi kapla, mi mdang ya hi, kachāng khani sāki hi, yam pilam ya, kapthailakha ngathor hi, horai katam. Laga mashun hi ngasāmkhui, kala kaplaga, kapkhui film na. Chieina hi vang hila, film release sā atam chān chili chi, thāda leisem sālapamla thāda, kha katomli sālu ji hi thāda ina, personally hi request sāla sāngai jina. Chi, Snow Pink tomilāk sā chi, ithumla tomilāk da lei chi ma. Thāda hāngthāla, straight no question chili. Tangkhul film hi ina mangarong, ina mangarongla maningmana. Kala ili hoshi kaja, ili ngarong sai, ishi kaja. I mang, okay, kakai chilāk mare. Mare. Khamathā ot chi sāphungre kaja, iwui ningrin na. Tangkhulnao sāda ja. Chilāk. Kala thākha ara nana laa kasā. Tangkhul movie khangareo thāda ya, hili, thāda achievement khi mai samphang. Kala aya achonthang nana Goa li, film, International Film Award kathā taira thāda chiwui maram, thāda nana chi achievement khi mai kathā chiwui maram, teowa teomei khala. I hi, thāda kasā hwanda leishilāk kahai mi akhana da khui. Miwuina ili yangkharā mi thāda ili kathāda yangkhui khaleina matheimana. Ili kasā shāpam mai. Ili makhangatun na mi da khuisālapai. Ili ngatei khuisālapai. Iwui khararchan china iwui wan sālapai. I chi iwui failure chi i accept sai. Makhamathā chi i accept sai. Kha ili kasā hwanda leishilāk kahai chi i accept sai. Ila thei. Kala i chiwui athishurda i success sāla samphang da khui. Ina ot masāranglaga, ina khikha ot akhala masāranglaga, i kasā hwali ithumna seihā sai, ot haophok ke. Ina seihā masāthang, ina kasā hwali mailaga themrek thang, i failure samphang ji hi, hi iwui mirin hi 100 percent i guarantee lei, kala i thang hi, guarantee hāngngai. Thāda ina laa hi haophokta sāralaga, 2009 li, Amei Richard na laa hi Australia li semmilaga, 2009, 10, sorry, 10 nina, hi sālaga ngalāngna jikum chi Amei Richard na. Tangkhulwui first singing competition. Khangahān leira chi sālu la to zanglu. Cho, zanglu da, zangda, laa khangahān zangda, Tangkhulwui first best vocalist eina khuikapam mai. Oh, chi thāda i, 2010. Ma, iwui laa release sālaga ngalāngna samphang kahaina. Chi sālaga chi release sālaga thangkha hi, masāngluimana, kachāng, thāda kachāng mungtingmana. Sālaga Long Ground hili hi, i exact hi program lam maikha, thāda national program chālo maningmana, Action na kan sem na kala, UNC la malaira kho. Sā program hili hi, thāda program hi kahak kho. Hi national TV, national wui journalist na zangda, sā program na. 2010 pa. 2011, 11 na hi pa hi. Then hili hi laa sā hili hi, i laa si laa sai, hili chi, sālaga thākha leoda. I mangāli kum leilaga, chili journalist mi akha sai. I rāholaga, "Hajinang, kashap diam phajai, ili ram sot ni." Sālaga ili, "Nangbu, nali Meiteinaona. Ili ishi ojāna, nali ngarong ngai ji to hoda i chi pāng oke." I arui laa, i khak sāda pamda lei. Ili ojā. Ojā Sanju hoi. MFDS wui ana, Manipur wui secretary sāda lei, MFDS. Chieina chi, chili hoda va, chieina ana, ana ili. Nana laa sāngai feature, laa sāngaikha, ina lingchon le. Hithāda Rising Star of Manipur contest leira, Imphal li. Chieina china chila khan thāda zangda hoda i Rising Star of Manipur contest thāda zanga. Chi atam chili va Rohan wui laa, singer bing. Aning amalaira va, arui wui laa, AJ Mesnam Long hi, athum hi, athum rāzang jina. AJ Mesnam Long hi athum hi first round li kick out sāser kahaina hi. Arui laa sāthaoda Arvin, Arvin mung laire, kha, atam chili chi, AJ Mesnam mashārai, athum laa first round li la sāsāre. Arui hai khang khang de bai le rai, ala first round li out sāwe. Sāda, kasā hāngda leishida ili, ina hāngda leiva athumna against ko bari against ma ko. Khararchan chi khang ko. Sāda ili kasā hāngda leishida inala, i ot sāda sāhaokida, khangahān zang zanghaokida, i achievement leiphungra, i maya phungra da inala, iwui kashap khamathā vocal chi i hotnalaga, sāmānda i Rising Star Manipur contest li top 7 khuipamna chilila. Top 7. I top 7 zangpamna, sāda chilila mai kayā samphanga. Chi thili chi, Khararchan aruiwui, thāda rāshungmei, ila sārā mamānlaga achievement, thāda recognition chi leirāshungmei. Sāhailaga 2014 hili hi, kila iwui Manipur State Kala Academy wui eina, i chili Tribal Studies Award la, Tribal Culture Award la, chili samphang kor mawui. I Aurobindo azingli ana, i nominate sālaga Aurobindo na ili sāda shoimilaga, awui khami azingli i sāda award samphangngai. Right. 2014, yeah. Manipur State Kala Academy azingli cha, Tribal Culture subject wui eina cha, award samphang pam mai. Chithāhailaga, thāda ot chi sārā mamānlaga 2000 hi kala li, arui Vannam film hi, iwui vang hi, iwui achievement, iwui sāli breakthrough khuka khalei, khalei akhana, mai kya khala kai. 2019 hili hi, film hi, Ojā Maipak, a hi two times national awardee na, President Awardee cha. Ana ili, film ama haosa. Kaching nang isei iro je. Film kapo sāi na film kapilo je le. Kha inala hi nationally phaolāk kahai director na khang sao. Sao ko da inala saklāk eina khui. Kha inala cho taka sā inala. Sā ina sāra ko la jin sāra ko. Ina kapilo tang jin na. Nang bu tawai ina sālo jin wo da hāng jin inala. Sāra da inala. Inala, kathā kha i laa khamathā best shot lyrics i mira. Kathā kha akhano chi hibang la, hibang la chā kapai, balance lei kapai, akhano chi i mira da iwui ningli machuk khala ina laa chi kapi haowa. I laa chili laa khani kapi. Khi laa mei kapi le? Arui, laa hi, leishi ngoksa, o leishi ngoksa da chang, a kapi. Da laa hina. Meitei la sā Tangkhul la, khanina sāla. Chipa hili va, Tangkhul eina sāi. So Tangkhul eina sāi film kha film li kazang ko laa hila chang. Sāda sālaga, kala aruiwui laa, de, laa khanini kapi. Khanini hi state na mathāi welcome sāmida, jury bingna mathāi na leishimi katom mida. Laa khanini hi samphang best lyrics, best vocalist i hina 2019 Manipur li. I award samphanga. Te hi. That's tribal, amazing. Tribal wui history li. Tribal naona state award li achievement samphang i mungwi sākha. In the first, in the first samphang da khuida. Kala chi thāla Tribal da. Naobing ne. Amma. Kala Manipur ya tribal 2019. Chithāhailaga, Triple S Manifa da Kakchingli organize sā chang. Kila under the Art of Culture ne, Art and Culture ne. Hi kasā hili hi, i hi chi film wui eina nominate sāda. Best supporting actor hi nominate sāya. Kakhui yum khuidum ne ka nominate sā, best supporting actor, yeah. Na. Kala best debut actor, best actor hi chili ili khani, ili mi. Te hi thāda, iwui vang va 2019 hi iwui film turning point na sāi kala, hai ka ma phi ching ching kum sāi. Chithāhailaga 2000, chi zingkum next zingkum va hili, Thongchom Memorial Trust, ashi Memorial Trust akhana. Ashiwui hila state recognize award akhana. Ashina ili recognize khanawui achievement wui vangla ili recognize sāmi pam mai, thāda medal, award mi pam mai. Te thāda, ina ot sākharā hili, thāda khayā kala ina, thāda, sākhavai na leishimida. Ili, atam atamli mi khayā lākla ili, ina ot sā chili chi achievement. Kala mai khani samphang sāka. Kala aruiwui IFFI wui maram chi. Kala taola arui hi. Iva, iwui ningli. I hi actor akha sāda, singer akha sāda. Kathā kha i hi mili sheba sāra, kathā kha mili ina mathāmeida iwui service mira. Ina kathā kha mili makhamathā chi. Hero masāla khamathā khuisang, khuisakra kaji iwui ningli zanga. Iwui khamathā iwui actor singer akhawui. Iwui ningli ne. Kha ina hithāda ot sārā mamānlaga, ili ajakum va hi, ili vālo da hāngmamei. Kha ajakum va jiva, ira khalei hao, iwui kashoi, chili li ja. Sāda ajakum hila, ili horror sāi. Cho, na Manipur wui actor sāda, Manipur actor singer sāda na chi International Film Festival of India, Goa li organize sāki kaji hina represent masālu. Nali state na sponsor sāra ko, ili horror sāi. Iwui ningli ringphā kazang khatte. I khangazan nya khanei, khi lam lei nei, iva, i khatta hotnalaga, khatta lei nya khanei. Family va khanei. I brave nei, i support sālāk nei zatnei. Kazat laga i kazat hili hi, ina ot sārā la kazat hi, ili state na ili leishida, khanao ili leishida. Kala film fraternity na ili katom mida, ili recognize sāmilaga, ili hok ni bang ji, ili phak kazang khatte. Kala Phak ilāk. Chithālaga, Goa li tai, Goa li tālaga, thāda India wui, Southeast Asia, Southeast Asia wuili va film festival hangthui chi hi IFFI hina. Thāda hili international wui, national wui, thāda apam tengtengwui politics, actor bing, producer bing, singer bing, choreographer bing, art director bing, katongla kazanglāka. So that film bing iva samsam thongna. Statue va nawui, kashan hiva, kana kathāda, phāra lei thāda, kala arui nana, Guwahati, chiwui film festival chili vāzangpai thāda ni athumna call sākra, chi atam chili thāda na khi feel sā, thāda, yongmei khanana khi express sākra pa chi. Iwui ningli athumna chi hāngra thāda na, na chi rāsālu jo, chi vāpai sālu jo da hāngda iwui ningli thāda ringphā chi iwui ningli, sāpai i mohai lam jang i morei bung abe i, iwui yangkashiya, iwui mi yangkashiya tarākha lei. Kathālala ili kasāpana ili, iwui hotkhanā, iwui seihā kasā ili ma, atam chi ili makhanna jang i first i him chuke, i him halake. Chivangla inala iwui status li atamli ina kasāpha lei, ili kasāphan thanmi ili leishimi chi iwui status li atam atam ina da upload sai. Da kasāphan ili mohai lamna chi ili chimla sai. Chiva va India wui national wui IFFI, Southeast Asia khongwui kap chi film festival chili i kathā thāda hi makhaning chi makhalei. Thāda, hi, ili homida ili vāzang khangasak chi, iva ringphālāke. Kala, ili vāzang ili iwui, ina sāda khalei, ina ot, ina singer sāda khalei, actor sāda khalei, iwui kashoi. Iwui makakashoi, iwui makhamathei tarākha theipam china. Iwui character sāda khaleina. Thāda iwui kashoi chi jang tarākha theipam china. China ri, daiga rai na hi, thāda actor akha sā, thāda singer la akha sā ya. Actor la, singer la na role khani na zat lei zila. Thāda chi role khani sāda khi thāda na chi atam management kathāda sā, kala na future plan kathāda lei, kala, actor akha singer akha sāda okthui vāshapra la, thāda okthuipaida lei, okthuipaira la, kaji pa chi, chiwui, thāda, Khristian chi, yongmei khanana share sāmi. I singer akha sā, actor akha sālaga, outside iva ringphālāke. Hi, ina phaning da khalei, iwui ning zangda khalei. Hi, ina line ni pishoke. Ina mi chi mahāngpai thukida. Ina mi chili iwui leikashi chākha thuk chi mahāngpai thukida. Kala mi akhawui kaphaning chākha kai chi ina ali, nawui chithei chi mahāngpai thukida. Ina, iwui kaphaning, awui kaphaning chi ina yang, ngashanlaga, ina yanglaga, nganālaga, ina line ni kapilaga, ina mi chili chi ina sāshok masake. Sāshokmi, kapishokmi. Kala iwui kaphaning chi, mataimeida hāngngai chi, ina film li hāngshokshokpai. Film li ina acting sai, ina zālaga yaruili, iwui film khararchan eina hāngsāmi. Sāda iwui vang hi khani hi, hāngsākahai, la ina film hiva, khararchan hiva, machitho, manaothā kapai. Manaothā kapai. Sāda, ma naoni nang sānao da, best friend da khui. Ni share sāda, do work sāda, mang paklākki kaji da khui. Sākhuda iwui vang hi, balance da kasā lei, khikha kai maningmara, ringshi lam leimana. Aruiwui, actor akha sā, singer akha sā hi, thāda katongthuipaira kaji hi ja. Hiva hiva, mi miningla phungra. Mi mina ya. Mai mi shung ji. La sālaga maokthuipai mi chi maleimana. Film li maokthuipai mi chi maleimana. Okthuipailāke. Khalei eina hāngra ja, okthuipailāke. Kaja ara, hiva hi katongthuipaila hāngra khala jiakha. Hi, leikashi masābingna katom khami manga eina, ithum fans mangana. Fans bingna leishimida program khami. Ithum achievement, ithum hotkhanā chi, theimida, chi fraternity bing china, theimida leishimida, katom khami. Hiva lung hili, ot sāda, khikha, chotda chi maleimana. Example khaleina, example khami kaji na. Amei oshim jaolo. Nimshim phi jaolo. Ani hi Tangkhulli, Tangkhulnao leishimida, show chum thuida sāda khani zila. Bak mi jaolo zila. Amei bak mili, oshim phili, oshimli. Maokthuipaimala da ngahān ishi kaja. Mangahānlo kangahānla, thāda ngashanlo. Anili, example akhali TKLD na hokai jaosai zila. TKLD na hokada anili kya khami. Anili, aniwui kongkava, aniwui mangshap, zāshap chi, sāmida lei zila. Chithākhamei eina, leikashiya, khabingna, supporter bingna, fans bingna, homili leng tong kaji, sāmi sāda khani zila. Da chiva lung chili chi, ani nganam taban okthuishapda lei zila. Kha miwui thāda, shepshiwui thāda, mayangwui thāda, crore, lakh lakh, crore leilaga, crore mala, okthuining ko. Kha aniwui account li lakh lakh, thangwui. Ani ot sāda shurda, da chi hotkhanāna. Da chi aniwui achievement na zila. Da anina, laa sāda sāpha, ithum sāda sāpha la makhangtun sāsi yarumna zat sāra, sāva chiva, chiva khangachāna, nature na, chiva yong khangachāna. Kha, ot kasā chili chi kham, mathāda kasā chili kaikhi kham lei. Awui kala, i singer akhana da, i laa sāda, laa chi sāpha, kazanna, meaning la maleimana da, laa sāna da, mi chi sangpha hailaga, laa zalba sāpha. Tingye tingthung milaga, sā laa sāpha hailaga, i singer na jiakha, thāda support sāva chang, thāda success sāva chang, da hiva hiva, kazanna phung na jilakha na. Kala, laa sāngaida chord ki khani thum theilaga, sidoli lupā thing thum thing tivai, sing hava laga laa sāhaida singer sāra jila masāmiranu. Hiva, ningsanglāk eina sāda khalei. Chotlāk eina hotnada khalei. Singer actor akhawui career sāshimānda khalei nala. Kaja, awui true impact hi leipai, lei jina khalei la. Da hiva hi, hila machuk sāngai, leisha supporter bing chang. Da, kala hi, athangwui, okthuipai pom chili example akhani. Example akhali Aurobin jaono. I hai sālo jang. Aurobin jaono. Aurobin hi guru na. Aurobin hi a hi ngalang aphei mi na khi kham sāmana. Kha awui achievement shurda, okathuili khayā kalan zat zatda lei. Khayā kalan zatda khalei chi, aphei nam zatna, a yar sku aphei nam mamna. Kha ana awui profession shurda, a khayā kalāk eina, ali regard leilāk eina. Hakmeithui kaji award samphangda, Padma Shri samphangda, a chi achievement na lungli, okthuida leina. Da chi hāngngai, da chi thao kida. Ina film ngirongaida, actor sāngaida, laa sāngaida, sāpapam jivaimana. Ningsanglāk eina mathālāk eina, kathā kha ina yaruli iwui service sāda mira kaji hi. Hi otpam akhana sāki na professional, iwui professional otpam lāka hi, mirin lāka sāki jina. Sāikha va, khipākha maikha, maikashi masamphangmara kaji hi hāngngai. Hina rāsākha, thāda ngahānpaini kha mangahānpaini lei jam thei thura ya. Kha nala singer sāda. Ahina, manuilakha vaina, nana, thāda rarkā atam tharanli, thāda, manuilakha pai, arila pai. Tangkhul singer chili nava ma khipāna, thāda, favorite sāda lei khalei laa sāng chili. Arila, okay, thāda, Oshimlong, Ningshibinglo athumwui, tiong ka example sāda hāngngaila. Kha thāda nana, thāda, ringlāk kahai mirin chili. Okay. Favorite singer, thāda. Iwui eina hānglu jiakha, Aurobin hi, iwui miyang eina chang kata iwui one of the favorite singer na, Aurobin hi chang. Awui laa hi, da, kachichāwui ni, fans tung khalei na. Right, right. Iwui laa china ngangai phunglu jila mahāngpaimana. Okay. Nawui laa chi ana ngangai phunglu jila mahāngpaimana. Kachichāwui choice na jila chang. Kha, Aurobin na sāda khalei, ana sāda khalei, ana khongda khalei, ana hotnada khalei hi. Hiva kachangkhat hotnalākte. Kachangkhat khamathālākte, lākpailākte. Awui vocal nganālo, ana kapihai laa nganālo. Kashoiva lei ko. A perfect sāda lei majing ko. Kha ana sāda khalei chi. Chida Tangkhul singer tarākha masāmana. Example la khalei Thuiya Khararchan khangatei laa sākha va mong le, aunty Madam Tamila. Laa chākhamathā sāya. Pure vocal na chi. Talent, pure vocal talent lāka. Chieina, kati a chiusera sāmilaga, singer la. Singer la va khon chak unique sāi, chak mathāi, chak melody sāi. Chi rāmilaga, aja khani thotli Ningjing la. Ningjing la. Awui khon hi melody sālāka, muhilāka. Khangatei mamathāmana majimana, khangatei chi mamathāmana majimana. Example, kachichā artist akha shurda, kachichā unique sā vocal sāra example la khalei, YPCM kang vocal. Chak unique sāi, awui separate taste na majina. Amei Oshimwui separate taste na mai, Nimshingbingwui separate taste na mai. Kachichāwui chi unique sāsālei, kha thāda ina, iwui observation li ina nganālaga, Aurobin wui khon, chak unique sāda mathāi mashunga. Kala aniwui singer la chak mathāi, Nimshingbing la chak mathāi, thāda sāngai. Example la khalei, laa kaphā khamathāwui khamathā, vocal khamathā, example la khalei, Tangkhulli, Tangkhul Thingbam. Kha thotli chang, aruihon atam hili, Tangkhul Thingbam chak mathāi, Chondan Mara chak mathāi, nana chon thei thei lui thui chak sāla, chak sāthei, chak mathāi, awui unique leilāk kahai laa mang awui la chang. Da hi unique, Tangkhulnao laa kasang chang unique sālāk kahai singerbing mang, example, arui hāngda Aurobin, Athum lam dana Tangkhul chang. Chondan Mara, Theithei, Ngathingbam, ya, hibing hi va unique singer na. Athum va Tamdan Ribam na, Theibam na, Thembam na. Da hithā singer na sina. Da ai, ha, da, ya va van khamathā unique, mai, mai. Kala shok ya, ko, khamathā va lei sir bam ya. Lei sir. Da thākha ra, khanao sāda. Shokra na khalei singerbing na laa sāda ya. National bing chili thāda nana, no shong eina. Nana sāra kahai thāda, o athumli masāngasak kahai, sāngasak kahai ya. Teomeikha thāda share sāmilu china khangachang. Okay. Singer akha, artist akha kaji hi, thang akha li sāshokpai lam ning ne. Kala mathāda sāakha thang akha li phao hai ne. Laa akhamang china phao hai ne. Laa akhamang ne. Chithākhamei ila chithā chi ne. Ila ngayā thang akhali iwui laa, hiwui vang da leira chi thang akha china, ila china yaruina ling thei ne. Hiwui vang da, hiwui vang da leira. Ma, chi la, ila china yaruina china theiphok ne. Kala chithākhameina, khanuithotbingna, laa sāngai, acting, actor sāngai da, ai, i pheisā, kala pheisā khalei awui da, i sili laa kasā haora, i actor kasā haora da masāmilu. Kazāwuili khatāli, i hi sāsi chi, i sāthei chaorala, kala iwui talent hi lākla, ina iwui contribution hi yaruili hi, i hi mishap lākrala, kala i hi yaruiwui mathākhavai ina bad image mahaimila, khamathā image hi mishaprala. Iwui contribution chi, kachangkhat contribution hi lākla kaji chi, chi machuk kazakzak laga, ot sāmilu chi hāngngaiye, pheisā china maning ne, khalei china, arui khamada, masotnao kachungkha khalei china maning ne, kha, kasā phāli chihān mamānda, kathāda success sāra, kaji hi mathāda machuk laga, ot sālu kaji hi hāngngaiye. Jo, ningshi. Harai ni chan phai kup sangau kida, yangda khaleibing, suna bing jo, ningshi ko, jihāngai. Khanganglai, khanganglai, sāya sāusa. Chieina, ana hānghai da wui points bing, harai shokra da khaleibing, kala na achieve sākahai, na laa sākahai, kala shokra da khalei movie bing je, kala ithum Tangkhulnaobingna, katom sāda support sāmi sāda, shokra da khaleibing yangmi sāra se, kala wui channel, Ao Entertainment chila subscribe sāmilu, kala, katom sāda atam chida ithum Tangkhulnao akha eina akha, katongarok chingse chi, hāngngai hina nao sā. Oh, yaruili. Share, yaruili, share.